La lindo ayuno tope de su tema. Así como tú, así como yo. Y con cariño. Canto en el silencio, te ruego me pone triste. A pesar de tu corazón, no me descargaré. Ay, amor, amor, entiéndeme. Ya son las bolitas para tu corazón. Ya son las bolitas para tu corazón. Cuando venga la silencio, me pone triste. Taqe chinaqa pi chinaraq, shumaq cuyanepaqtaq, shonqupis pucpucyarinmi. Mä, ewä reqïcamuq. Alärunman chärïcushaq. Entiéndeme, por favor, que suplico, no quiero sufrir, llorar. Este corazón es un cerco, no se lo comprende nada. Petita. Tocará, brindará. Qamqa yamellaq quecanqui. Reqirqoqtsu, sellama cuyanepaq china quecunqui. Allapa shumaqmi canqui, Petita. Umapeq riquecamoqpeq shonqopis pucpucyarishqam. Allapa cuyanepaq chinam canqui, Petita. Ñutu, qamqa locuchi canqui tseta nimänequipaq. Jinapaqpis noqaqa enfermerapaqmi estudiashaq. Petita, allapa qamta cuyanqaqrecur mana casaquicushwan. Allapam qamta cuyaq. Noqaqa manam sufritsishqequitsu. Llapan munanqequitam rantimushaq. Tsenoshi llapan nunacunapis parlayan. Peru qam llapan nimanqequita cumpliptiqueqa, allapa allichi canman. Noqaqa llapan parlanqäta cumplïmi. Manam ulicütsu. Petita, rasunpepam noqantsicqa cawacushun. Etsican jatuntam wayintsicpis ruramushaq. Y tsetaqa rasllam ruraramushaq. Ñutu, tardiyärinnam, wayïta eucunämi, mamänïmi piñapämanqa. Ay, Petita, ¿imanirtaq eucunqui quela shumaq parlaquicashqa? Ya, qayarëcashqequim, Petita. Allapa qamta cuyanqaqrecur, ¿imaraq llaquicushqequi mana ricarniqui? Manam pachatapis micushaqtsu. Peru imellapis qayashqequim cashqan tincur parlanapaq. Ewallä, yaparnachi topacurishun. Enamorado estoy, enamorado de tus ojos. Ilusionado estoy, ilusionado de tu amor. Eres la reina de mi vida. Eres mi mundo, mi alegría. Aunque la gente se oponga, en la tierra o en el cielo nos uniremos. Eres la reina de